Bad news. So I leave that sad place, go down to the dike. There's someone playing, really someone playing the music I like. Now we are not at the dike, we are back in the Kneipe. I'm sitting again now, here in my pub. I'm asking the Kröger, as you remember the pub on the guy, for more. But he said, I'm sorry, oh, I'm really sorry. We don't have any Coke. We do only have Coke. Oh, that's a bad Friesen joke. Ja, moin, moin an Platten Freedag. Un vundaag bün ik to Gast heel fröhlich bi en Truerredner, Dirk Tiedemann. Un Dirk, bi di is de Dood al vun Geburt an Programm. Jo, ik weet ja nich, wat mien Öllern un Grootöllern sik dorbi dacht hebbt. Man se hebbt mi nöömt Dirk Otto Hans Tiedemann. Un de Afkörtung is DOHT. Dat kunn ja nich anners. Wohrhaftig hest aver egentlich noch en anner Weg achter di. Wo lang hett dat duert, bet du nu endlich denn Truerredner worrn büst? Oh, dat is mien drüdden Beruf. Ik heff mal lehrt Bookhändler. Un denn güng mi dat so, as Goethe dat seggt hett. Un heff ok, ach, Theologie studeert. Un Pastor weer ik denn ok noch. Un denn heff ik mi mit de Kark vertöörnt un bün denn Truerredner worrn. Un heff Glück hatt, ik bün bleven. Aver Truerredner, ik meen, dat stickt jo al dat Woort Truer binnen. Also, wat is dat för 'n trurigen Beroop, den du dor hest? Jo, de Beruf, de nöömt sik Truerredner. Dat heet jo nich, dat ik en trurigen Redner bün. Dat, wat de Lüüd wüllt, is, den, den se nu to bedruern hebbt, noch mal vör Ogen to hebben. Un de hebbt sik över em argert, de hebbt sik mit em freit, de hebbt mit em lacht un hebbt dumm Tüüg maakt un arbeidt un tosamen leevt un dor höört dat all mit to. Denn vertellst ok mal en Witz. Wenn een Truerredner warrt, wo kümmt he denn eerstmal to sien Opdrääg? Oh, dat is 'ne swore Fraag. De neemoodschen Truerredner versöökt dat över 't Internet. Hebbt denn dor en Optritt dor schöön maakt mit all den Kraams, den du lernen kannst. Un denn gifft dat den olen Weg, dor arbeidst mit de Bestatter tosamen. Un de hebbt dor so'n, segg wi mal, Portfolio von Rednern un kiekt dor hen, welkeen Redner passt to welkeen Familie. Ik wöör seggen, dat is de bessere Weg. Dor kannst beter wat mit warrn. De Bestatter vertroot di, du kannst de ok vertroen. De Familie, de weet, dat is een, de is empfohlen von den Bestatter, den wi vertroot. Un denn hest en ganz anneres Arbeiden. Dor is en ganz anner Basis, mit de Familie to snacken, as dat över 't Internet weer. Nu büst du ok Obmann von de Rednersellschop in Hamborg. Dor sünd vör all Truerredners binnen? Nich alle. Wi hebbt en poor mehr. Wi sünd en Dutzend Lüüd. Un wat hebbt wi? Och, ik wöör mal seggen, in Hamborg un ümto 200, de sik denn anbeedt as Redner. Un wi arbeidt mit de mehrsten Bestatters tosamen. Un de Gemeenschop is ok Mitglied, Gastmitglied in de Bestatterinnung in Hamborg. Un dorüm kennt de Bestatters un wi uns ok so goot. Un dorüm is ok dat Vertroen. Ji hebbt ja ok bannig veel junge Lüüd in de Rednersellschop, oder tominnst en poor. Hebbt de dat nich besünners swoor? De hebbt dat besünners swoor, jo. Ik heff al seggt, rund 200 Lüüd versöökt dat as Truerredner, un nu kummst du dor an, un de Markt is ja vull. Dor hett keeneen op di luert. Un wi hebbt ja dat Glück, dat wi Lüüd funnen hebbt, de sünd Rednertalente. De köönt wat. De köönt snacken, de köönt Reden holen, un 'ne Rede is wat anneres as en Vördrag an de Uni un all so wat, keen Referat, sünnern dat is Kommunikatschoon. Un de köönt dat. Un de beiden, de wi denn jüst dorbi hebbt, de schüllt ja ok mal Platt lehren, ne? Dat geiht ja nich ahn. Ja, lohnt sik dat denn överhaupt noch? Warrt denn plattdüütsche Reden fraagt? Ja, de Lüüd fraagt dorna. De wüllt dat hebben. Un Platt is ja wat ganz anners as Hoochdüütsch. Dat is en beten legerer, ne? Un wo heet dat so schöön? Du Arschloch klingt op Hoochdüütsch nich so schöön as op Platt. Ne? Du Moors. Un nu warrt villicht Plattdüütsch mehr fraagt, wiel dat Plattdüütsche utstarvt, de Plattsnackers starvt ut. Heet dat dat denn ok, oder wat glöövst du? Ik glööv, dor kummt en anner Platt bi rut. Dor suert wat rut, dat de Spraak wieder leevt, nur anners as se nu leevt. Dor gifft dat nich mehr düsse Dialekten von Dörp to Dörp. Dor gifft dat mehr so'n Platt, dat se all verstaht. Dat is dat, wat ik so wohrnehm. Un wenn ik dat so bi de Arbeit beleev, faken fraagt se mi: Kannst nich dat Vaderunser op Platt opseggen? Jo, is ok keen Problem. Un de freit sik. Se hebbt de Spraak von ehren leven Minschen un se hebbt wat to smüüstern. De Lüüd kennt dat ja nich op Platt. Un dat klingt ok ganz anners. Un dat Schöne is, op Hoochdüütsch kennt se dat ok nich. So mööt se nich mitsnacken. Ja, aver kiek, dat finn ik schon interessant. En Truerredner, en fre'en, nehm ik mi doch, wenn ik keen Paster hebben will. Dat slütt aver dat Vaderunser nich ut? Nee, de wüllt de Pasters nich hebben, wiel dat se so veel von de Bibel vertellt. Un se wüllt den Redner hebben, wiel dat he so veel von den Minschen vertellt. Man dat se den Minschen, den se leev hebbt, dat Beste wünschen wüllt, dat is jümmers dat sülvige. Af un to hebbt wi dat ja ok noch mal, dat wi mit den Dootblevenen dor anstoten doot. Heff ik hatt mit Jägermeister, de Truerfier schall denn ok op Platt ween, un de finale Jägermeisterparty. Denn hebbt wi dat so hatt, bi 't Ringahn in de Kapell hett jedereen dree, nee, veer lütte Jägermeister kregen. Denn heff ik denn jüst so 'n Geschicht vertellt, denn hebbt wi Paus maakt un hebbt seggt: Nu stööt wi noch eenmal op em an. So, un denn weer denn de Truerfier vörbi un de Lüüd weern beten glöönig, segg ik mal. Wo stellst du di mal dien Reed över di vör? Dat kann ik di seggen. De Kolleeg, de denn dor snackt, de schall seggen, he hett jümmers dreckige Witzen vertellt un he schall denn ok noch mal een utgeven. Un denn wüllt wi noch eenmal anstoten op mi. So stell ik mi dat vör. Wedder Jägermeister? Nee, keen Jägermeister, kann aver geern Slivovitz ween. Swim low, sweet chariot, coming for to carry me home. Swim low, sweet, sweet chariot, coming for to carry me home. I looked over Jordan, what did I see? Coming for to carry me home. I bound